Ul dadi buha, na igi kana ati da ba ta paraga bali, ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Bahasa Anakalang. Dadi ba ta rangu ya na lipulungu, mala kata habayang. Ala Mauri ma, ma aingu tau majaga, Mauri rehi biha, jeka rehi madi. Ma padika nya na awangu mangadu, jeka na tana matengara. Yaga manyia ma huhu anamu, ba ma kahuru karada tahagamu, ba ma paoha pamalangu ya na ngaramu. Mulana, ba mu namu ma, ba mu iru loda ma, ba mu dutu daki ma, ta muruku ma, ta parama ma. Ta rehi na yai Mauri, buhang meka parangu ya na lipulungum. Kamu woga maka namu, kahilu rangu raihi, ka raka piaku na ba ma rangu ya na lipulungum. Woga maka lua, kama maka ba ma pahalaku ya. Mula ni Mauri Yesus jeka dika na pmani ma. Amin. Ul dadi buha, na renungan de ayi, ta deki ya walung ta buku renungan Wasiat. Na judul na, Aingu Papawuku na di Aminya. Walung ta kitab Hakim-hakim, kawu 3, bajar 7, lapa ta bajar 11. Na pa patada da, jeka dika na bajar 9, na mawina na lingna. Higul naka, na tau Israelu, ka ika panawa neka lai Mauri. Mangka i Mauri di na pakidi de na hatau na mpahala ha, i Otnielu na ana ni Kenasu, na naka ni Kaleb. Ul dadi buha, duta takali paloga mai danga kadungu, tau dangu. Taka ainya na tau na ma tidika dapa na, ba aingu pawuku na, ba aingu pakadingi na, manga di ite ba na mai. Na ma tau ngu yai, ye na manahal danga, taka di tome pangadang, arawa, aingu papawuku na di na mai. Madu gana dua madna, ya ka beyake. Uli buha, na kabugur Israelu, papeli ni Ala. Duna na pahale Ala walung ta Mesir ba na de ata. Taka na bira wuda balung ka, ba na paita nya na pata muruku. Tau na madakalung, merakan tau padap hala ni Ala. Ta bajar 7 yai wina. Na tau Israelu na padowi na madakalung ta haga ni Mauri. Tanau ka naka, di na bani Mauri, di na haraka ja ta tau Aram, ba na jajaha. Taka, ba ni pangalang-alang ma ni Mauri nau. Nda amang. Na tau Israelu, ba na ka ika panawa ka lai Ala, i Otnielu na pakidi yai Ala. Di na pahale ya na tau Israelu. Langka na bula nyi Mauri, taka i Mauri, da na bula manya na tau Israelu. I Mauri na bani ka enam. Taka padaingu mana ba na dula ya na tau Israelu, ya ka na kadingi ka ka lai Mauri. Biha ba kacewa danga nya na tau. Na ma amung lai duta, ba ka dapa naka ba aingu pakadingi na, manga di ite na hada na. Taka ya ka na kulung ka padulangu, bula na daka. Hina ango da helu wina ma daka. Napa, aingu papakadingi na, di helu ita bali. Beda ka duta uli buha, ya ka mera jala ka mana. Na pul da duta huhu ani Mauri. Rehi keri naude na pabuha ati da na madakalung. Lika denga de i Mauri. Hada wala lau maleru de na umana. Taka mangka nau, di helu ka bali lai Mauri, ba ka ika panawa, ya ka ba ika daka ta haduka harui. Taka utu bakul nam, di dana kai lulu di Mauri. Di Mauri da na bula mada, na namu manu da, ya ka taka bola duta babana. Mai ka namu duta, kata pamadunya, na paloga mai danga de i Mauri. Abi muda ba bula nya. Amin. Mala kata habayang. Helu yaga manyia ma huhu anamu o Mauri, ba ma wuda limalangu. Mulana manga meka parangu ya na lipulungum. Nau namu kamu woga maka kalua, ka ma peku maka, ba ma pahalaku ya ta muruku ma. Ka raka piaku na, ba ma paloga mai danga pangala gu. Abi tidika dapa na, ba aingu pawuku ma, ba aingu pakadingi ma, manga di maka rai. Taka haingi ladu, haingi ladu, ka ai manu ki gama nyia ma, ba maka haingi danga gu. Ta habayang ma, jeka ba ma baca ya na pulungu. Mula ni Mauri Yesus jeka dika na pmani ma. Amin. Ul dadi buha, de nau naka na renungan yai. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, jeka ba mi pabar nya ta uli. Jeka tau mi nau, mera ka naka ba mi deki duma mi nyia mi ba mi wewar nya na pulung, nyia mi jeka na YKB. Mauri Yesus na pamaringu pamalala mi.